Sete dan en lanbyans an triyonf avek sanson Ale Patrick pe rezonnen ki United Seychelles ti kree listwar par lans 600 aktivis, enkli 420 sorti Mahé, an menm tan lo teren trwa distrik, La Digue, Baie Sainte Anne e Grand Anse Praslin, dan en sel Sanmdi. Determinen pour retir LDS o pouvwar an Septanm, menm sa ki okipe dan zot lokipasyon kotidyen pa ti ezite pour partaz en moman letan. Mon'n lager en kantite mwan pou met sa boug la. Pangar kantite dimoun, lwe lakaz, rod dimoun kwi manze, barik baka, barik kalou, donnen soul dimoun. Pangar kantite mon pe fer sa pour li ganny eleksyon menm. Mon pa'n dir dan mwan nanryen mwan. 63 an mon ti devret ganny mon pansyon. Mon annan 42 an mon pe travay dan konstriksyon. Prezan ou pa ganny louvraz. La ki mon war en pti louvraz i sorti, lager, lager avek. La mon pou donn lanmen tir li la. Mon pe dir dimoun annou tir li. Zot pli gro konsern sete sa size bwat vote aletranze. Be ki in kontribye pou Sesel pour li vin vote? I en Seselwa wi. Be i ti kontan pour li al viv Lostrali, Dubai. Mwan mon krwar nou Prezidan in santi poudir in fini, pa pou ganny ankor eleksyon. Akoz in pous son siporter ek li. Bann dimoun ki ti fidel ek li, in detri. Mwan mon kont sa zafer bwat vote pour al deor, akoz sel fason pour zot ganny eleksyon, akoz zot remarke poudir zot pa pe gannyen, e deplis, nou, nou reste Sesel nou. Nou ki konn nou soufrans, nou douler. Sa bann dimoun laba Dubai, zot pa konn nou douler nou. Mon totalman kont sa zafer bwat vote an deor, akoz napa okenn kontrol lo la. Anplis ki la zot pou kapab vol nou, parey zot ti vol nou avan. Mwan mon krwar plito zot vin vote isi mwan. Zot pa kapab pran bwat anmennen, apre nou konnen ki zot pe met ladan nou. Isi zot vole, prezan laba pa vole. Mwan mon krwar LDS, zot nide se rod en fason pour kapab vol sa eleksyon. Konman en sitwayen Seselwa mon kont sa, akoz tou sa letan nou'n lalit pour nou anmenn lademokrasi Sesel, be la i pe touy lademokrasi la. Mwan lo sa desizyon mon pa kontan ditou. Akoz mon pa kontan? Akoz napa en Seselwa ki konnen ki mannyer sa bwat vote pe al deroule. E deplis mwan osi mon ti a kontan konnen lekel sa dimoun ki pe al ek zot. Si i annan zis en dimoun ouswa si i annan kat, senk parti ki pe ale pour gete ki mannyer vote pe deroule. Ou pa kapab pran bwat vote anvoy dan tou pei pour fer vote. Sa ki anvi vote, akoz zot pa vin Sesel pour zot vin vote? Mwan mon enn ki'n vot pour zot. Mwan depi konmansman, konman i ti konmans koz lo la, mon ti war poudir en keksoz ki pa merit arive. Akoz ler ou gete nou, nou'n viv isi, nou'n travay, nou isi dan nou pei, sa bann dimoun pa'n enterese ek nou, zot in ale tou sa lannen. Ladan menm ou oule al met bwat vote laba. Konpran mwan? Savedir nou pres pour nou konmans pey avyon tou, pour tir taxpayers' money pour pey avyon, fer sa bann dimoun desann pour vin vote. Akoz oparavan, ler ou ti lopozisyon, ou ti an mazorite, ou pa ti met sa bann pwen devan ler eleksyon avan ti pe vini. Ki la, lafreyer. Pirman en Prezidan ki pe panik. I fini war ki isi Sesel, nou, lavas mazorite Seselwa, nou pe soufer anba son sistenm. E ki definitivman nou pe al fer en sanzman reel le 27 Septanm. In fini war sa li. Prezan ki i pe esey fer, i pe esey servi bann dyaspora ki pa viv Sesel, ki pa konn lavi Sesel, ki pa'n Sesel pandan sepa konbyen lannen. Li i krwar bann dimoun pou vot pour li, pour li kapab reste o pouvwar. Se tou ki i pe esey fer. Napa plis ankor. Premyerman, avek son sizesyon, i annan plizyer problenm. Lalwa i dir ou pour ou vote Sesel, ou'n bezwen reste Sesel 3 mwan. Be ki legzersis ki Electoral Commission pe fer la? I pe tir non tou dimoun lo lalis ki pa'n Sesel pour plis ki 3 mwan, ouswa ki pa'n reste Sesel. I vre, i kapab fer sans pour bann etidyan, pour bann diplomat, pour bann travayer Seselwa ki pe travay aletranze, me i pa kapab vin en blanket. Prezan, avek sa, i vin en kantite bann problenm lozistik, counting officer, polling agent. Eski sak kandida prezidansyel pou annan drwa anvoy en zofisye ki konte, en polling agent laba, dan sa bann landrwa? E i annan 7. E ki ki pou peye sa? Gouvernman? Gouvernman bezwen peye akoz li ki'n deside al fer eleksyon Dubai. E entegrite, pou mentenir entegrite sa vot, ou bezwen fer tou sa bann keksoz. Aprezan, ki mannyer i ariv Sesel sa bann zafer? En pwen pli enportan. Akoz zis UAE avek Langleter? I annan lezot pei, ou pe disenfranchise en kous Seselwa zis akoz i reste Itali, i reste Zambia. Eski pour tou Seselwa partou ki zot pou ete? Ostrali, tou sa bann keksoz. E aprezan dan ka Ostrali, i annan bann legzersis pour donn zot paspor. Mon vreman enterese konnen ki mannyer pou al fini. E nou, nou pou esper lalis. Akoz nou bezwen aret sa demars e nou demann li pour retourn ver sa pep ki ti elekte li 2020, e lepep i ava ziz son performans e pran en desizyon lo sa 5 an. Dokter Herminie, tou dernyerman nou'n al Praslin. Bann size ki bokou dimoun ti pe koz lo la, se sa size ek nou pa ek nou. Ki ou gouvernman pou fer letan nou vin o pouvwar le 27 Septanm 2025? Legacy ki mon ti a voudre kit deryer, se ki nou nepli annan ek nou pa ek nou dan Sesel. Sa zafer ek nou pa ek nou, i pa sentonm, me i plis en lesey pour kontrol par lafreyer. E malerezman, nou sosyete, depi letan lesklavaz, in toultan ganny kontrole par lafreyer. In redwir over the years, me menm ler nou ti la, nou ti annan en konponan sa. Be sa i bezwen ale, akoz i pe fer nou pep vin en pep zwe rol, ki napa en sans patriyotik, napa prensip ek valer, e zot pare pour zwe zot rol zis pour zot kapab ganny en keksoz. E i pa bon pour en pep, e i pa bon pour lazenes. Lazenes i bezwen bann dimoun prensip, in ariv ler pour defann son pei, i defann son pei. Pa en boug i vini, i pou zwe rol ek sa boug pour li kapab sirviv. Dan Sesel, malerezman, i ankor egziste, sa bann dimoun i annan rezon, ek nou pa ek nou. Kantite biznesmenn ki zot biznes in fermen akoz ek nou pa ek nou. Bann dimoun ki'n ganny anrase netway semen akoz ek nou pa ek nou. I annan menm bann siporter LDS ki ti'n ganny biznes, ozordi si zot mont lo Facebook, zot dir en keksoz pa bon, zot ganny anrase sa biznes. Ek nou pa ek nou. E tou dimoun pou dir ou ki ozordi ek nou pa ek nou i bokou pli pir ki ti ete avan. I fek dir poudir Sesel pour tou son zanfan. Ek nou pa ek nou prezan ki annan. Sa zafer viktimizasyon, ek nou pa ek nou, sa i ankor 100% egziste. Mon krwar i bezwen annan en fason pour termin li. Ek nou pa ek nou, prezan ki i la la. Avan zot pa ti kontan sa zafer ek nou pa ek nou, ti pou vin tire. Kontrer la prezan ki i la ek nou pa ek nou, mon war li en move prensip ki zot pe soz. Si mwan mon annan mon lopinyon, me tret mwan parey. Menm mon'n vot pour ou, pa vot pour ou, tret mwan parey. Mwan mon konn en kantite dimoun la, la, kantmenm zot in koze ki'n perdi plas travay, zanmen sa bann boug in vin gete si sa bann dimoun ki mannyer in perdi sa plas travay isi laba, akoz ek nou pa ek nou menm. Dan son dernyen press conference, Prezidan in dir tou solda, son bodyguard in reste. Be pa korek. Ti annan en kaptenn ki'n ganny transfer Bel Eau, well trained. Apre in bezwen resign akoz sa ek nou pa ek nou. I annan zofisye protokol ki'n ganny tire la anler State House akoz zot krwar i pa ek zot. I annan bann travayer, nou konn zot, sa bann travayer ki'n ganny met deor. I annan ki'n tonm malad, e nenport ki moman zot kapab perdi zot lavi akoz sa stres, sa troma ki Msye Ramkalawan in met lo zot. Aprezan Seselwa i per. Seselwa i per pour eksprim son lopinyon. Seselwa i per pour vin Maison du Peuple pangar i a perdi son dyob. I annan dimoun ki per pour war mwan, Patrick Herminie. Akoz i per ki si zot war li avek Patrick Herminie dan en restoran, then i en problenm, i pou perdi son dyob, pou perdi son biznes. Konbyen CEOs zot kontan in ganny fristre akoz politik? Enn bann legzanp pli glaring ki ti sokan, ti annan en madanm Noëlla Flore, ti vin vwar mwan le 28 Out 2023. E i vin koz lo son problenm medikal, i vin rod en konsey ek mwan akoz lontan i ti enn mon pasyan. I annan en dimoun ki'n anvoy li vin vwar mwan, nou konnen lekel sa dimoun, call Imigrasyon, Imigrasyon call State House. Eski ou konnen poudir le 29 Out, pa ni menm 24 erdtan, sa madanm i ganny pouse dan son travay? Ou a dir nou, konmsi, kote nou pe ale? Eski ou krwar sa i byen? Sa bann dimoun ki pe fer sa, si zot demen i ariv lo zot, zot pou kontan? So nou bezwen fini avek ek nou pa ek nou, akoz i pa an bonn sante, i pa bon pour nou pei, e nou bezwen annan promosyon, tou bann keksoz baze lo meritokrasi. Sansan Sesel zanmen pa al pli devan ki i ete. E ki garanti ki ou donn nou bann civil servant ki pe travay an se moman, ki ler ou vin o pouvwar, zot pa pe ganny pouse lo zot baz politik, ouswa baz ki zot siport tel parti, zot pa siport ou parti? En tre bon kestyon. LDS ozordi preski napa nanryen pour dir kont nou bann prensip ki nou pe met devan, ki bokou pli progresiv ki pour li. Ofet, i napa nanryen li. Zis i pas zot letan kritik mwan, envant tou sort kalite zistwar lo mwan, lo mon personalite, pour detri mon karakter. Se tou ki zot pe fer. Ou war? E enn zot bann keksoz zot pe fer la, zot pe fer dimoun per. Sa dan politik apel fear mongering. Ler mon dir mon demann Compol pour fer son travay e aret ekout sa boug akoz i reste li zis 6 mwan, i fer krwar ki mwan mon pe al pous Compol apre 6 mwan. Fear mongering. Parski se problenm ki pe arive dan lapolis, i pa fot Compol, i fot Ramkalawan li menm, ki bypass Compol, i al direk kot CID. Pour sa rezon ki mon ti dir ki Compol met ou lipye ater. En gouvernman US pa pou enterfer dan son travay. Akoz nou, nou krwar dan lord, dan lape. E sa i son rol primordyal anba Konstitisyon. Be ozordi, kantite zofisye ki pe kite dan lapolis, senior police officers, i pa demann son lekor akoz? Problenm se son sistenm pe degrengole. Kot i annan en fristrasyon enorm. Dan larme i annan en fristrasyon enorm. Customs, partou kot ou ale. Partou kot ou ale, dimoun nek i konplent. Msye Wavel Woodcock i antre dan Lasanble Nasyonal, i dir in ganny lenformasyon, en sours korek, ki Maison du Peuple in fini fer lalis tou bann PSs ki pe al ganny pouse. Konpletman fo. Tou dimoun ki dan gouvernman pou kontinyen travay dan gouvernman. Enn bann pli gro fot ki li in fer, se in tir dimoun konpetan baze lo zot krwayans politik, e se pour sa rezon ki ou annan sa kantite problenm dan civil service. Me si ou en lider entelizan, ou servi sa bann dimoun pour promouvwar e enplimant ou polisi. Tou sa bann dimoun dan gouvernman pou konpran ki nou bezwen travay pour devlop sa pei. Sel lalis ki nou annan se lalis kabinet, ki tou pou ale, petet enn nou ankor pe diskite, nou kapab kit li. Pa zis zot performans in zero, zot in tre politize dan zot bann desizyon ki zot in pran. Par egzanp, i annan en deputy CEO ti ganny dir par en minis, ou pa kapab vin CEO akoz ou pa ek nou. Fran koumsa dan son figir. Fodre pa Seselwa i tonm dan pyez fear mongering, e se sa ki mwan, koman Prezidan, mon pou fer sir i ganny eliminen enn fwa pour tou lo later Sesel. Sa pep i bezwen vin en pep progresiv, son devlopman, son bann keksoz ki i fer syantifik, labaz, e ki nou sorti dan sa bann kalite parey grigri, e ki fer nou vin en vre bizou dan Losean Endyen.